Who knows as years like him. Personally grateful to Mr. Tsepikyu and his lady wife for being with us, and you have shown your concern and you have presented your gown to the Sema students community. I wish Sema students community will never forget, but in the days to come also let us continue to keep our relationship and friendship as it is, and will continue beyond and rescue each other, help each other in needs of time. So thank you so much for your gracious words. I understand that my community, the younger generation will understand what you mean and what you said. Semas are made to be very popular in the platforms, but I am telling you, we have created a history, but we have minus all our wealth. We have lost all our properties. Namtu dangor dangor banaikena we have raised to the extent what is supposed to, but things are not left anything at home as of today. And politically, we are also elected, we have our own members, but our economy is completely shattered and we could not rebuild what we were. That is the only thing. Otherwise, we are not otherwise to Nagas as a whole. Simi shaya na amlok sashi, apu aza na amlok sashi, akirithimi alok tsami, atiano akirithi alok tsama sage, püzü, suksho itulu. No khogha lo ishi masa yu khu kiringi aloku tu apu aza lakhi a pa dipan showing be gitpo. No na na ka na mo ovla pina pimo na mo. It is her wish, it is his wish, it is her prayers. Adi anu nga una. Pana ari kyu sacrifice contribution püzü philo helping ya unkina. Kumo püzü, akhu kiri khulkyu, akhu kusha khulkyu, akiri timi kuchu, alo timi kuchu shulu püzü, ni su sholo, ni pu ni za sholo, mamu ni pu ni na sholo, bele kyu la kuchu, tumza pshi kyu, kusha shivai. Hiba ko zanu le benge, it is outdated. Ngona kaswa game nye ishibe. Today is your day, today is your future. Hiya no tsala no no shol nge shai, no ngwa kuchu ile. Study complete shive kemi nongu lo kutbos kemi kichimto man. Ike panongo nongo zlongo püzü struggle shibe nongo piakyu. Changes adau lo ki kikili Simi students community ghi kakha püzü students union ghi federating unit ke NSF ola ENSF ola kha püzü. Mishika kümla kishimi meritorious, merit kuxu kyu shi püzü khu na tol kene tipa pelo. Mla pe kepu position pas kepu shila kyu Simi students community ghi kha püzü hi akili sere. Hipa kok tomi te, panongu venture shira pi, towards the end, adua lo kiri vecheni, apnum be vecheni, eskemi ra halu. Ikemi dekto try shira pi, egona veksa, egona desperate, egona frustration eno, sho shimona pi kemu. It has already started. March, February, khauno, hi pandemic corona, hipau irikeu vecheono, chilksam tom shol kyono office, kümla kokla kucho ajeli shikemu. Ti itim kono, job seekers kono, egona veksa shive kyono. Hiya, Nagam dola, mto ki, mto mshu, ashaya ko, thale, thale shaven chenye. Epi hi hakho shi püzü sorkari ye, nye sorkari ye, timina ku block le tipo shi tsinge ono sorkari. Not out of the way. Ike ma jipsha ga ye khagam na block yu kümla shinge ono mishikai. Ye nyungwe matemi, tkheli mle youth po, inima sa kyu, we have already succumbed to the pressure. Ite, matemi ko, kipu hepu kya kishipa ye koya challenging student engi la gha mo kemu interview simo na backdoor appointment simo kya sha shung na ima ke no no kila kila backdoor na khul kya ba ga injo na bu zare sing. Kemu inyu ye shula ma as minister. Kemu de kalve get kaya no mo de bo no kona kutal ven don de po pe o asholo kumi apa o le. Don't bring problem for community. Yam no no shula ga ye, right? Ini kya ye. Kuna kuna department appointments namu PNR le PIMS regular interest mo le if you are not in that list, it's a bogus, it's a false appointment. PMC tumla ye court tumla ye otha pomu ke. Which is not government approved, which is not been selected through interview. Ye to yan to awareness. Shola inge, sholva ye, nong kichikha ki bum bum ka. Ye mo ningo khabzu. How to go about? Kishi venture shinge. Hilena to kulun tolu, hilena to mla ye, where we are going to land. Yes, student community pelo, you revisit the problems. Ishi, hilele shina khata vele ba mo yemu. Student community, here future ya no mo, you are the future of this Sema community. And the others also is like that. You are the future of your own community. Old generation, not Kali. Changes is here, change has come. Nighi sibzi, ningo kumtsa facing ye mi tomai. Nungu nalo ye kuchimi koye, ningu na kuchi koye, maybe, ngona adoption yung sa sa struggle sima kumta. Kemo, your community is going to struggle. Your age group is going to face problem now. Khilao na hipo minimizing ya na ti. No mo share share buzu. Kumtsu You must commit yourself. Hi shimla va ye kushing, hi shimla va hi shinge kyu, you must be committed. Ni ngo no ngo shokla ki no ngo na khata bzu, hi shimla mi shinge kye kyu, ki po la ki shibzu, to kul shimo gela, hi ingo no che che re kyu, che re kyu dit bo, ide na inga shkut bo, la bzu sha hip ga bzu. Ningo kana, sorkari, ani sorkari may create some ways and means, mo may avenues create should we kemo, no, no, what let participate shimlai. If we cannot participate, what can I do for you? Aona sincerity, aloku to, I give this ka philo to kul mishilo kyu pa yu here, I dare po ye. I think it is too late to continue to speak that. Children in the nursery, in the lower classes, pre-primary, they are so talkative, so intelligent now. Zikyo kumo puza paza adianu agri sabegeme adianu. From their childhood, they have started correcting us. Ke nye ku word pe pak singya. Nurture, brought up, sakipena, pano mo pekyo na, phakyo sa, miyakyo sa, akla akumko aksa kingi, spoil shwe yebu, ksaupa ola lipe mo, zo sa pe lwa ye. Pana na inchikanye sha, yu to ni inchikanye sha. Maybe all of you are average to that, nongo chalo tsa na inkem, ningo kamiya, tipo lo tishi, tomla kemi ga anchi. Dona. Community, student community e, nongo kishi nongo domi ya kyo pu, nongo no kumsa kyo to kup kilo lungi akemu. Ka pe se kile, kile placement shike pu, hishimla, hishni, hishimla, hishni, ku, shipzu. You should be the protector of your society. Society e nongo na protection ma sanai. Here not kali, here nongo tsala, heading towards your journey. Akhu, oshol nya, tikulu che, che, tono. Shol va, yo, kumo de shi. Abulaza no saptuva, pilu helve bia gemo, no ye ku jo life you are facing. You have not tested the real life. Oh no. Timi ghola Assam lo nongo tomu asho India lo tomu itsüve püzü akwa hogolo daily wage mom part time job si shi a shi a kemre to ma nje. You have experienced yourself. Ono chulok tu nong tsa ye bu kai ye mo shi ye akuko shulu akeu, uye ono shulu akeu, ye kushou keu hipau ye, no experience sharing shile masa. Khika, kupuwa nje no kupuwa ye tipa oto masa, gemu, no mo ve struggle sha akeu, shou nya akeu, shou ve akeu, da jo pe example shipüzü. Tiu khave püzü chighimu kua aghi namu simi shi ana nje, Naga mgolo khana nje. We should venture with the rest of the Nagas. Ono, kugela mlok sa mlok me kümza psha ke pum kum kai ke mo. Let us prayerfully, wishfully, kaptan tholo wa. Zü, no commitment, no kono, no phunena, no local union lana, race shipüzü, ita sim shipüzü, ita NSF shipüzü unya pige. Ye, ipi NSF to gi ye. No ki phim dolo ga ashe khau body, apex body, decision body. Hi senior view the highest body. Hi to yu ke to nung ngo ku tuk to la participate shula nya ke ma shi sim ga do do la to yu le ga chin ke mo. Ye, full time no mo ambela ki kin ke a ju ai ki ko la sho lo ka la miracle shi ma sa ke shi sa lo ke sha bit po ni sha ira mu ke na ku mo ke mo. No no lo kin ju a ki kam ta lo bu za kin lo chi lo to no se pe ke. Commit yourself what you want to do. Ite election is just knocking your door. Naga politics, Naga political solution. Shuna ye bu pilomova. Let us see what February, March says. Shul ye ba ye gemu. Solution shul bizi. If better arrangement can be made, that's well and good. Kevchim la ye the election jenge, I want Sümi student community to be very careful in this election. You have to take a serious decision whether to protect the younger generation or to finish each other. No minister, MLA will be able to bring money. Transaction system no ku gela kwa yana. Ari kemi ki pemba, ka kemi ki pemba. Ke tempted, tosla doshi pe oktole na grashe, le nasha. You commit, who can work for you? Who should be elected? Elect the best who can help you. Khona no khulunge nam chonno, pa khubzu tolpe. Nam society, hi no hipo khalim na topkul vaye. Abuaza ye. Tempting ka insist mbaye, chilok the corruption le kai. Tom, nye na convince ayu. Election is just at the door. Ni ye tom tom everyday public face a change sa tagala wa ni so la ni kan so mla ga ye mo. Timi ak temi o sing ke mi, ni sing sa ke mi ke mi o ground le resume pi. O area la ta to le pa na pa mo ke mi a kilo office resume pi ke. Izi shi tosi toshi ngai ngasi, Paulo kumu kamu, akjo akshu kwalana, well wisher na, sympathizer na, kuroro ki petu ngai chi, net, chi nit, cash tu ngai ngasi kum sangim. System is changing now. Takam jabu gilsu o jengke, ni kwaya ni ngak jabu gili, buzu, let us together unite ourselves, unite your community, unite your Nagas. Pakana. Unity has a strength. Unity la ye, shiluk sao ngu, shiluk kivu shelter tu, shiluk kivu ngu, down to avek sao problem mi thipzu. When unity is there, nothing can go wrong. Ningo kumqo kulu, kha kulu, shaya kumto, akwa kumto aye, kunomni, sasü challenge lishke bukai. Even India, Naga na zala ke zibzum to pa ye, ibo ikhyo je shima ye. Himla giun na, wove giu lo gina, new chief yu kami, recognition. Himla giu tana tsul ke ban ta gemo. Ningu likhi ningu na ningu kisa dialogue singi likhi ningu shipsa. Ke iti tia alo mo gyu thakhe, alo egve gyu do mava hau. Kema alo mo gyu thakhe shi ningu, zivenya shan shi. We are going to hand over that part of liability. Rock saka, khipa shi ningu, khelim zivenya shan shi. Yona, before it is too late. Igona mnum plana, kudop kushibzu. Nongo, vaya kili, nongo, kipi kiheva notsu, akumsu, hugi kumsu, hi kumsu ke buzu. You, if you want to study, you continue your study. Be a good student. If no meritorious stream la namo, you want a discipline agemi, omo mo ke, like general student. Philkepi no omikcho ki omikcho o ki kinamo khala ga shu belo o ki mo phulve bengle. No ne o na meritorious mlan. Ye brilliant student kumo ke admit yourself. But no no ye bi e piva ne pa pa ye he ke no no chipaga no le aku no su nyu kaptanyu. That is only answer from me. Auna kipimqo no, serious anya no ngoi kemo, more serious, apu aina hi hi toi, ajab jab jobu, nongo giu nongo, akhoto giu no, hiya, hi pako ye, ni new future ke, he yi so ni yam tkalim ko ke giu, apu aza ato thoko no, Shoni shimo buzu kuwa kena besi contribution shi buzu. Nongo pero ko, nongo pero, no bushul be agye. Is it not a good gesture? Tia ka kumse kivi, gihu kyo, ono kena shi kemo, nongo na tipo ga buzu, nongo na, khali pa be zai. Ablaza na naga mistaken ske te me re bzu. Ide banya di hu, a, yen pro president ko. Sümi ye general la president an kum da pigemu, new economy ye. Panu ye, naga mi ga unum la je dum la skemu, economy ye, rescue shim la ni wan shi. Pana tkhau na khata gege, pana tkhau na usho la ngemu, atsala ina na gam na gumsku, pana kha aga na gumsu buzu, ningo sa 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 ipe shi gud po. Shul malam tagi lo mo wa shi wa. Ona new economy ya. Kitau history ya. Ni ya ni sha ya kim tkhau ke kumo. Nye timi na paghi mteplo ngo. Gemu, iphit poglo gi ngwagha ngo shi ngwagha. Ini ite government la, nye, gemu tsung na kota me piyo mo gemu. Nije kumo gele meeting simla gyo ba. Gemu ni sha ye, kulo ma ji pya mo. Tsala tsa, niko mi, niko la kem na ngiwa na mo, i ni pe vem la gyo giwa nye tono. General la, nije kun shi emri na ba kha la gap ta ni. Ni sha ya ko ni kha buzu, labor shi buzu, ni ngol ki ni ha kol ma sa ni. Ni ngol ki ni shi kum to buzu, ni ngo sik sho, la bu ma sa ni. Ya ko tono la tem ki pemi, ko no senior student ko. Kutopu kushi püzü, ku ku platform lo namu, athuju püzü ipu kela kishi venai, ipu mo kela kishi venai. Kuna la, zükhotsa pisima sa kyu alu kemu, pa zükhotsa pinye no shino ya nomu, no kono, la, demesh kyum shike. Kümza pula, e khai khu pesin shayi, to mo ve püzü. Kami ajipi shani, kami ajipi kuma hakhomla püzü kümza problem shani kono. A zam hu situation kümza face gyono ningu a presence chulokto. Atihi kiwa pa hole tlamo püzü. Imeri sorkar la chenke kemo. Simi Hiuna yula khin she gyu pa nge tono, ni mla gem, mla gem, mla mla, itha mla gyu za ta mo gemu. Hiuna gyu sim to to, sim shi, hakho mi sim ri, thukula, azu je ji gulu pen sha, un sha gemu, ve kha gak do ma nge na simi, students community lo khin ju a gyu. Kime bzu, chilo over humble mushkilo. Gemu, class ti di shi, kla humble shi bzu nyu, khin ju kle bzu, wherever we are. Ni mlok je shi püzü, ni shia ye zua je shi, ni ngo zua je shi ma sa yem te. Hi, akive je su va ye responsible na pa ka ve püzü. Kila, ako to shi, khum tha kyu. O ni sa tem ko ge, ideo no ngo chom chom tha kyu tom shi va. shine tsai, kümtsü phikumo ke. Ikemu tipau ighokshol venkeu, tipau no, akhoto shima sa, bzüp tos kele, only disharmony in the society. Amlok sa amlok me, o confidence kahak le keu no, tipau no society khu, jukhu shiu la ye, then where do we go? Ono, nung kon kolo, Kujimqo no shaye no kua apu shaye kishi kha ma sa kene. Pi he kyo sa ye shene no mule pa kyo lo kyo kumo. We leave it you. No no ol kino no committed si ma sa pa. Pa ya kyo si pa ye tok mi sa ye. Something is there for you. If you are not in that category, you are not, you are already minus. Ke olkyo blusa, inyo ma kum blusa, ipa gym, ado aolo git sha kili ruwa, iri shol ruwa. Along with changes, why not we change our system, our life, our style? Lai, aki kili kona ipa ya, ipa ya, kili pisa, eh, hilao no, ala hilao no, gyonna, hilao no, botana, hilao no, sholana. Timki kime o kükümai tunu chengena gutpo, shipe ishke ona te iko tsa bai pzü. Veketa iner pi changemo. Election hi 23 February lege. It's about 12, 13 months left. Announce kela ka ike ina Sata khan no ikshem ikshem momu, momu khala, atheism no khala kshem kshem tipau ite, that does not meet. Keno society alo masa, society represent shiye sheng, Semi represent shiye sheng, Naga represent sheng, nye ini bagye, elect presentable leaders. Kuno no sorkari shinge shai, sorkari shiu misre kele kusholai, sorkari la jere kele kusholai. Jupzu nyenung o clear verdict pension. Don't misuse this election, I'm telling you. Kutomo happening. Alomo kelo nomu Naga solution shinai. Alo kelo nomu shinai. Nagan donna ashai donna blood bath dum shinge shai. Ike ku ku shol nge shai ngela ni shai ya ni strength na ma sa jabu. Jun agi shu kepu, I have thoughts kepu di ma ma sa jabu. Angwa ga ma sa jabu. Nungo ye khile, ilki na khosba ge ti. Mkalla ga, ye ivle ya khare mo ye mo. Ani ka al kap je mo, kap zan she bi. Ye short time ye to ne de kit, adu ki de continue shun la ye. How long you'll go? I'm not getting emotional, anger. Ke tighi hesela ki ship sabe khan shiti. Sim hesela tighi pana ga lo mo ni wa lo mo wa ye. Kuna kela pini wa ye mo. Ai ti ashgab dat bo expose mo gele mo bio. I think both are the victims of this incident. Ye chikum side in Home Minister side. The ugly incident ti to yu shola yu. Ni ga mune dia kma. Dia kma mo psa yu nam la ju yu sho. Ni sho akhnia shipku. Nam la ju yu na sa ju yu sho. Akhnia shipku yu ge. No no ze ka yu sho akhnia shipku yu. Ti po sho. Atsa le lo sa pu yu ge ta lo yu mo ton. An ko. You best wishes nungu shuwani, nungu kümghatsa ngemo, nungu tsü sincere shipüzü, athu chari püzü, khile len shiya ngere to püzü, phe agemi kona kona sincere shipüzü, itim kop kaptsa, fakak chopa alwa nge, discourage shamu ge gemo, you venture towards where you are going to learn. Commitment la kya apüzü. Ita khaka apü amu kono students chekütoi. I think you have to go back and commit yourself. Ye hipau shin, hipau shimlai shin. Alu kichimi shin ye tu commitment amu so. You can become a farmer. Agemu, you know, white collar job. Phukyon na aghale mgha lau peghiwa, chukimzi shokimzi mgha lau peghiwa, drop out gha lau peghiwa. Gele, dipaqo chopu na ingu sasü, mchoimna gele, Khilemu adibo lalo ghono sümla, ashaya lalo ghono sümla. Momu no pune lalo ghono tauni ma. Ipa kwa chobus nana ikheu vengyu ye. Once again in the Sümi students mla ghive gemi, dem la nya gemi. Pakhabzu kala koto shi masana ipuzü nongo ghi he kusho kulu eta gemu, I think successive tenures, akchobi miracle shimla gemu, nongo ghi ku gala, ai she new tenure le po shul ge pyu la ki, I think that kind of precedents also should be created. Ema huku tu Sema student hula kwa ya ye puza ku phulo kimelo la hu ge ye pinye, abo bile ba ye mo. Ze mo dolo Sümi student ki. Iwu 25 years khase gyo ide do completion la ye pako la so ta sono ko. Are, what is this? Tsikhabe crores pa mona kemo lakh biditi pungu continue ke itepto ti complete si utilize ka. Ke who is going to be the real responsible man for that? Ma student community no, ang chu sai chu sai ke no, no ngom heri chang ke ti purpose pe tham la. Ti complete sim la. Khemu one time ono struggle sin the balu, sem jubu ngo bagyu akito, apasha lo gilem na shi struggle shi kupugile agemu. Kame pisa sa yem kame physically kupugile ga yem nungo lo kum sika gyu ba mo ge gemu. I think there is something lacking. There's a confidence build sima sa. Hey, you think committed. Akjo akshu hino tomo va, kitkhazü, khula kuma ge püzü, finish ve püzü, part la ge solve pe khamu san. And you, after 5, 10 years, look for renovation, repair, renovation. Ongo cement ghi tsüve mau ve ange, paulo gila musla ve masana ange, ningo la ge ma shaka ka ge, kichimi ko ye, Sümi Students Union na history pe pa ye. The game in 10, 20 years time. Kuma lo ske game ya, iwona access kyo shi kum. Awona nongo vege dan bela ki king ke full time mo ke, full time ne chundan ta game. Ku gel la ke, isi bize hi po sho hi to mo nan ke, hi complete children le good po la ke bize. Hi, but then ko, upcoming generation, upcoming students ko belo, let them be very confident. Yemi what they have done, alar thaga geve na khve, azı thasa thamla na khve, ma gre thashi na khve gyu, ki po shan gyu, to gulang na gumai. Apa khla gya, lucky source na shim la gya kemo. Ki to gyu activity, sincerity, new sincerity, ha hiya, shula shula mo, no commitment sa gya. Completion. And if permit, no na shimo ve yet ka ta se sam. Oh, akum na kana se shim like you. Cooperate with your new team and finish it. Help each other. You do you should be responsible. Ya sha ke lok ma ya shimo ve yet ka nya duk mo pyo. Krem kum syok mo shi. You are going to designate as former Sema Student Union president. Momo accept nge shen she. Yet what designate by you, meaning, you are all time leader of student. Ado no nungo kwa po, like it is, nungo kumtsu, kamna ku la gela responsible, kamna ku gela responsible, achievement ye, kame Kijimdala tipema sana intuzu. During our time, what has happened? What has come through? Yet shigu challenging dinner. Not khidola challenging, which clear gyu suma. Shimla gyu do ye, we are sorry ke, for someone. Yam shul gyu do ye, ka challenge shikle bzu, khu dinner le pa mim lal gela po gama sana shi. Kemu, thaghua tho, aringa tho, ningu sa pemit shi. Ye, timi na khagami na phikebe kum. Khagami in shop khebe bzu khan ke. Maximum effort de zuja ma sai. Kim za bu nam la na. Kemu effort gu ka. Nongu no itimi qo phita phimo ve püzü ngo va kemu itimi qo rescue shinge shangele, no ya apu tokeu, amu tokeu lo va na shi. Exactly student mo ve püzü sacrifice sa inge to no nongu we achievement ge kami itimi qo ipa qo mlo shikumi to tsinge ono shima sana in püzü. Nge Nisha yale, itimi qo ite, phi hejo qo mchua, khwa kin be tsa in wa pe kemu. Kije na shaka shiva, a shaka shiva nya sha nya. Nongu kela group la ki, khaklo. Ipuzu, hakto gile gyu. Hakto gile gyu. Lakini laki kuphu püzü bela uchigila püzü survive shingi ono. Nye bako shi penche. Ine kwa agi gene isami. Alo kimse pa ne kwa agi gene tu kuphu sna. Sorry, karelo. Hipau. Ye hipau society, ye hipau group of kumasa ye kyu. Kuphu ke pugu. Kuna ngemo. Pungu ne chigina pa poshi kwa yu. Kuna sorry kana skau to ngela. Bank le agreement matsa mo ke, kuyala mortgage matsa mo ke tono. Phe age ko ta ba ke mo ngwa se ka shwe ke ko, hipa ko pese, hipa ko block shi mo kuzu. No mo dispose la na, hipa ko alo ne shi. Ke mo na back load sa ke le, no mo na liability sa ke le, timi hipa ko ko a tsu shi kun kan sa. Ono ye, nongo kichimi sha ye kot, kami atumla shira ye kota, shimo ye kota, gem, shiye ba ye ko, gabda ye, ye gabda ju, tol pe ye. Gem hitim ko pa ko pelo, ni pa ko pe ha mu ko mutum la ye ko piu, tipo, desperate, frustration tipo, liability Nagaland government na deficit sa ke to kyu la. And then na ka ni pa no khona ye ke ni sa ko ko sing he jo sa mo ye. I ke ma ba se i ku te ku tan sa bo. I ya da ba se po i kwa ke la, healthy government sing ko no se. Abashe pa ye ula ula ni subject sa dono nung kono, ba chipzu nongo, former president, ex president, student leader ko, ka khabzu te te nongo, ino kwa la shipe nongo tsven ge ba mo ge mo. Nongo la ki kya body la ki organize bzu, pile bzu, claim engagement la na jeko group alo kim sagai. I think you have to organize a society. Come forward, let look for a avenue wherever it is. Ike disciples ha khokle yo kumaye no ngo bu no ba za no ha kam lo wa she. Te pa beyond pa responsible lo wa gela no ngo atha to shwe geno abu ka za khunye be de akbuna sa ringa sa sa ringa no la kum kan. Ike to no nung ko pelo, hitim ko, chuchom jo la ike no nung ko po shi buzu, nung pelo, a tu ma miu mo chike bla, kwa ke bu ka ke tu, pi mo buzu no time a ke lo volunteer shi ko shi. Nung ke la ke organize buzu. One huge mo na mo. No way activities lo block shi mo, buzu me mo shi good po. Shi pen sha buzu bla ke to. Athato hito keu lo she atsala, aulo kinu pa ke, akhu kivi shana se kemu, niwe sate hito keu, sate ka hito keu, outskirt land she. Kele, you are not getting all facilities what in other places you are getting. Kemu tisha ang nongo hito keu, journey le, corner, kola outskirt le student community hipaqo itim qoso journey shi püzü hipaqo akchekeu pu tipau lo kile tisha je ke pi tipe keu. It will be a good memories for a particular children's. Kuno akhaji kunya kuno tokulu mshi hipaqo ye. Hipaqo kumsuna isu. Shike tone tam chopa lo ye nyo no discourage mo gim ta ye ta. Ngo na veksa shol nye shai. Thoka chopuna de pakta shi wa zam pakta shi, atkan pakta shi. Indian khola khan ye Indian ye pegyu. Ai zana ajele ajele bzu. Ngo sorry ka la bzu mushum shai ko department sa zit pako. Ak jebu kup shup la bzu. Aveksa sha inke, aveksa ye ngwa ko veksa ke tono. It is not for ministers and MLAs or not for particularly. Khikam ga mungkin ngwa job na face nge sha. Ke tono, together let us face, together let us do what is needed. Ngibzu, ngesim lo call sha. Agum to simi strength anja ye. Sümi kumtsü püzü khumasa kemu Sümi püzü na, tsakütong püva yu lele de kupa. Thokau kepu shin, sim shin chagha ye. Shin shima ye, kumo püpsa ye. Ningono, nilkin, akivel nishmo kena, kena ku. Kemo hije dono khala no mo pyo ha ye, apa upa ko gere nan tono. Kema kono kha masa. Ige, nong kono, hi, thokau kepu shira yu, oile, hi, püve yu kola student, sim ki pim kha kula ile, overall line. O part. Ono no ngoi enforce na yem. Hak job khabza. Ni ngo hak ho kile bza. De ono ngo swen je ula pujin. Akwa so. Akina braza nam to to mugele. No ngo akum to kai yo to no. Atsa no ngo le student pa hak to ke sa ke sa yem. Kula ila ka kya ni chim ko pa no na sha ko no khujus khujus. Sha ko kum sa to bi ba yo. Nya tsa na pa. Ena pin shu da ba yem, nong pa shikim tiwa püzü. Ado aglo ki hiuna ki view, Sümi u shinge kapta inge, nye chi sami pam tsarra inge. Nina no gola shashi, no na gola shashi. Ipüzü Sümi unity harbor püzü. Angu aga sera ye, ite ina kla yush nei. Angu aga ji püzü sera mla ye. Kumkhai. Angwa ka ka keme kumsa mla shi. Ono nong kono te shi shi le shi püzü. Kipim ko, pelo hipo no nong kuna kushi le pio pa mo kemo. Responsible la join sis lo püzü. Abuya me ku kumsa ngya. Hede kem ke hede mo ke ke ke. I think if the student community can guide yourself properly, then our society will be very strong. Ikono mtoto na ila, namla ishi kumla na ila. Kemu ila kina la ki tsal mo bize hep dekle gile. Kono mo kum la pem la ke tono. Ha, alo kirishi, no ngula sula ni ma pengi kemuti. Ili asala kin, pako pengi bize. Kutop ku bize, ado lo ki wote yoko sa su sholo. Püzü area, tsinyan, June lana census start shiya shai. June lana start shi püzü, Nagan Zakhathal püzü delimitation shina seat plan Christmas time ta. Tsünyi ma kulum ta. Kemi tisim la ye next 26 delimitation ayi. All India. Ni shai ye, bidi kya bungla kela, ya kai kone George namu. Pung protection mantai. Film na bidi kaya masa. Ike ni mo ngiya atala, wo ve kyu mo shi so nya kyu kuma. Ye se ngwa azam lo, alho likina mtanya kya bagya, kumu ni favor la kaya, kla kuto kushi mo püzü. Ipim ko, abnu ko, amu ko, ite am pim sha yoko. Pan ngo time limit, ni time limit. Ina, sata gala saska, agri sa gala, okula, SBK tomon ko Pastors Fellowship ko agela, nye kichimi shiwa ke, ambel hot ngve chewa ke. Nai shai kumton nai shai kimi agen na, bethal masa ke. Ngiring lo kumska na ye kela, kichimi shiwa ke election shima pa ye. Itsumoi nyakona. Izgeme patola nye pano kushepo bai. Ike dito kyu atsa translate shita mo shepo. Ina kijim za ke nye rong shokesa. Nye kijim shi ucha ke, nzal ke pula, nina hakho kulan, nye kono kutbo pzu. Hakho mo kesha ban shepo. Ike tito kyu vethalo amu ke, kutsao le kiple mai ke. Aki ya ka pe za ya lo vishain le. Te ma tsa tsa ba ta tsa pe ke to mo. Ka in black dress lo ra ke. Sa ba ya ke. Ke dri dri dra hu pro ni ke bi ke mo. Dis kyu ta la ya lo tu son je. Kemu akümla sü, aveksa sü, alokivi sü, ti shipüzü khinen tone timla ke alokivi na shaka, aghile kha, shiluksa na lo ti hukumu. There is a time to cry, there is a time to laugh. Life. Lu kyu do, ka kyu do a cheni shi. Kisim pelo no a bench ke. A ka shon na nye nyu ke. Se God ne. Ike ma kyu na kunu sha bench kyu pa kunu sa ye ke don. No mo ko chi. No ve no mo. Ado tam le ye. Nongu senior student qo, unit line ben qo, sharing shikila püzü. Ni punyi mqo lo ku football line kya kyo nongu lo kumtsu kamshiri püzü. Election shina presidential team. Unit kumzap. Ye semi kibimi kaku. Ye unit, ampemi qo branch, parent body qo sma sa game. Sub unit chilo ba ye po class te. Pa sada karen ja, sada karen su su to pa su to ja, a je pa je bu unit di pa bu. Local body chilo ba ye po dim club room sa shi. Khaghi sümiho kela ite range charge pu sümiho, administrative unit charge pu kükami ho lai. Satüka, satüi, rikyato, kisa satüi, kükami ho biti ange consensus, you sir. How can I go with that? Te shimla ni shi, hi biti khabzü, shikumto bzü, MLA shi, minister shi bzü, ningo khan ha khoni. Ebe BD unit, BD student hi titoi. O pastor fellowship lai. Kujojo alhu kenkyu ye. Pawolok tono shimasa. Jojo tim kupunkyu ye pawolok tono shimasa ito. Tiba ko pesa ko. Na, one subject shi bzü, program la bzü nye, certain kashi, khlaki shu, na, February bukla, kukhla certain kami ora unjen shi. Le mai sa, sa han la ki kusi nye. He ke kutem kusi nye bila. Bila i ba nya ka lam da mu ye. Politics da ju la. A du no no na jo ka la kusi nye. Ya ka kutem kusi le da ye. Ba no ma mre de ye, ya ka skep de. Ye. Kime ke ono shulu ke ta kapta jengem. Itim koi golom la ke ko. Kono mi to shim la ke. Ke ni to shim la ke, nye, nye new comfort le wan su. Mon sha mo na ke mo a ju do a wan shi. Kem big to ye to ga ye ap khai ye ni to shwa mo shi. Shila dam shim la ke. Stability kha. Puthugho. Jejebike tono settle shiva yo politician. Doni ni ba yo papa yo tono. Dimtha shimtha yo nanda. Kem stability settle shimke. Settle politician. Rio to gyoni to gyoni la kinye. Kan ne mo ja mo shin cha public ni kima shibzu. Apya she bona glo vena shi. Ye sadakala election to mo vemo. Apya she bona glo venge. Ike hekhive ke ko tim hekhive ke ko no, no ajenge mo tim shike bu kumu. Nye relationship dik sa me hekhive nye pa tim ejen. I don't wish to do a thing like that. Tim he gile kyu, kuchojo service nunge ono, kuchojo pa kuru nunge ono, alo kela ono gi ko kile bzu pe ta gile bzu, new society alo ke shul pe ma sa gi. Adok shwa ta ba ge mo, ono no mushkim twa, amtono ichikulu, kumda pshukuza, alula, cheka alula ya, aka, tiuna chekena, pika kim hapan geni ta ya, gala nge. Cheka, ino kusho kela, zinge mo march. Ito ngai psi, aga mlebe. Kim march na zinge pzo, ino bolo cheka, aga mlebe. Tishi, niye na ikom, ichikulu shitsu. Ako bashi, Islami yu sadaka dom zolo part le golom la kemi ghe ngum la je yim ko ikul ke agami ro student community ro shikim tigyo kumza la ibzu. Reverend no ko pastor no ko igele no ngo huktuk shaka kemi sa yiko shikim tis lo zu panu ke yim ko pu alo ku tu ni ngo shwa ke yim shi. Ano ngo shikim ti, kyo shiwa ye bizo, ado kibe ti kolo, ono bizo, shikim ti kyo bezno. Nemi kto chilo amo. Ano ye ba amile